Masanil, ayin ton chi wiq Adán. Yet jun stxolanil ti' hoqon q'anjab' yib'an skawxub'al q'anej yin koq'anjob'al. Tzet chi yal elapnoq jun ti', aton yet chi kotz'unun el junoq ak' q'anej yin junoqxa. Yet chi nachaj el juj, hoq jil jun b'ab'el stx'oxb'anil kayti' la. Yin koq'anjob'al masanil q'anej chi koq'ana', ay sxe'al ma ay stxutxal. Xan tol chi kona' ma chi jala', axka yin txon, jun ti' chi yal elapnoq tienda, tx'an, pita, lutx, pescar ma cortar. A tzet chi yal elapnoq oxeb' sxe'al q'anej ti'. Xil k'apaxoq yin sxe'al q'anej ti' la, chi kawxi yetoq consonante, vocal, consonante. Ilab' jun q'anej yin txon, ay jun TX, consonante jun tu' la, xew tu' chi tit jun O k'al jun N. Xan tol consonante, vocal, consonante. Lajan axka jun tx'an, jun TX glotal, kon chi, consonante jun tu' la, xew tu' jun vocal k'al junxa consonante. Jun lutx, ay jun L, jun U k'al jun TX. Xan tol consonante, vocal, consonante. Kaytu' chi jut kowatx'nen ajoq, ma kaytu' chi jut koq'anon masanil sxe'al q'anej yin koq'anjob'al. Yel xa miman sb'isil juntzan q'anej ti', man asannejoq oxeb' ti'. Kax tol ay juntzanxa xin tol mimantaq yaqan. A consonante, vocal, consonante, aton sxe'al q'anej yel xa chi koq'an yin xiwilal. Hoq jal tinani' tzet chi jut kotz'unun el junoq ak' q'anej yin juntzan xe' q'anej axka juntzan ti'. Yet chi kotz'unun el junoq ak' q'anej, tol chi kok'extoq janik' tzet chi yal elapnoq. Ilab' tinani', chi jila', ilab' stx'oxb'anil ti' la, yin txon chi kotz'unel junxa q'anej, yet chi ja'on ok junxa stz'aqil jun q'anej ti', kax chi jalon txonb'al. Jun yet skab', tx'an, chi ja'on ok stz'aqil, jun b'al, tx'anb'al. Jun lutx, lutxb'al. Ta chi jila', junjun q'anej ti', junjun sxe'al q'anej ti', ib'il k'al ok tzet chi yal elapnoq junjun. Asan xin chi kok'extoq tzet chi yal elapnoq, yet chi ja'on ok jun stz'aqil ti' la, jun b'al, jun txonb'al, tx'anb'al, k'al lutxb'al. Ta chi kolajb'anej tzet chi yal elapnoq junjun, txon, tienda, txonb'al, mercado, tx'oqxa tzet chi yal elapnoq yet chi ja'on ok jun stz'aqil ti'. Tx'an, pita, tx'anb'al, cinta para el pelo. Lutx, pescar, lutxb'al, anzuelo. Ab'i, chi kok'extoq tzet chi yal elapnoq yet chi ja'on ok jun stz'aqil ti'. A yet chi ja'on ok stz'aqil ti', axka jun b'al, tol chi kotz'unel jun b'ihej yin junoqxa b'ihej ma utewal, kon chi kayti'. Tzet chi yal elapnoq jun ti', tol axka jun txon k'al jun tx'an, b'ihej jaloni, sustantivo. A jun lutx, verbo, cortar ma pescar. Xan tol kab' k'al smaqanil q'anej kayti'. Axa pax juntzan ak' q'anej chi kotz'unel yin juntzan sxe'al q'anej ti' yetoq b'al, sustantivo k'al masanil. Axka txonb'al, mercado, tx'anb'al, cinta para el pelo, lutxb'al, anzuelo. Junxa skab' stx'oxb'anil chi jila', axka oxeb' sxe'al q'anej ti' la, axka jun way, dormir, lo', comer, ip, fuerza. Kab' b'ab'el ti', verbo, axa jun yet yox, sustantivo. A pax tzet chi jut pax kotz'unun el jayeb'oqxa q'anej yin juntzan ti'? Ilek ton ab' nani. Ilab' yin way, chi kotz'unel waytzej. Yin lo', chi kotz'unel lo'tzej. Yin ip, chi kotz'unel iptzej. Tzet chi jut kotz'unun el jun ti', tol chi jaq' stz'aqil axka yin tze, yin waytzej, lo'tzej, k'al iptzej. A jun tze ti' chi koq'ana', yet chi kotz'unun el juntzan q'anej ti', kax kok'exontoq janik' tzet chi yal elapnoq. Ilab' yin way, dormir, chi kok'exontoq yin waytzej, adormecer. Lo', lo'tzej, lo', comer, axa lo'tzej, alimentar. Ip, fuerza, iptzej, animar ma fortalecer. A chi yal elapnoq juntzan q'anej yetoq jun tze ti'. Chi koq'ana' yet chi kotz'unun el juntzan q'anej ti' yin juntzan xe'al q'anej ti', k'am chi jaq' jun J yin, yujtol ta chi jil k'al yet chi jalon lanan swaytzeni, asan jun tze ti' k'am chi k'expojtoq, a k'al jun tze ti' chi koq'ana', palta jun J ti' chi kok'extoq yetoq jun N yet chi jalon lanan swaytzeni, ma lanan hin waytzeni, xan tol a jun stz'aqil q'anej ti' chi koq'ana' tol k'am chi kok'extoq, aton jun tze ti'. Xan tol a sq'anb'anil jun tze ti' tol chi kotz'unel utewal ma verbo yin junoqxa utewal ma b'ihej. Ila, way k'al lo', utewal ma verbo, axa jun ip, b'ihej jun ti' ma sustantivo. Axa yin kab' q'anej ti' jaloni ma kab' smaqanil q'anej ti' chi kotz'unel utewal ma verbo, verbo k'al chi kotz'unel yetoq jun tze ti'. A slajub'al q'anejal chi jal yin kab' maqanil jaloni. B'ab'el chi jala' tol ay kab' stz'aqil q'anej chi kotz'un yetoq b'al k'al tze. B'al chi kotz'unel utewal, axka chi yal kayti' la, b'al chi stz'unel b'ihej yin junoqxa b'ihej ma utewal, axa tze chi stz'unel utewal yin junoqxa utewal ma b'ihej, axka max jil ma'i. Junxa skab' nab'alejal, stz'aqil q'anej yin q'anjob'al chi sk'extoq tzet chi yal elapnoq q'anej yin chi stz'uneloq. Jun ti' chi yal elapnoq yet max jilon ma'i, axka yet jilon txon, tienda, ta chi jaq' stz'aqil b'al, txonb'al, ab'i, chi k'expojtoq janik' tzet chi yal elapnoq. A jun way, dormir, axa jun waytzej, adormecer, ab'i, ay sk'exanil janik'. Ab'i, aton jab' nab'alej chi jal yib'an skawxub'al q'anej yin koq'anjob'al. Yujwal Dios ayex.